Shit. The host, please. Pwe na shit, pwe na shit, pwe please. Pwe na shit. Tisi kupwa mute. Hey. Hey, what up, what up, Scope? Sure, kanut man. Usaro pwi karo, usaro tipisira kurang. Sure. Sure, kanut. Vet, ngai pwede pwede usari ken. Wa kuro safe, jo, kuro safe. Ai, ira, ira, ira. Pwede pwede ira. Kacha kin fight nga ke kupwa knife mo. Body pwe life. Pwi. Body pwe life. Pat ke pweto. Invite, invite. Ai, weira chok usap, usap maito. Ai, weira. Pat. Mama chok. Wa chok choi ren. Ngang chok ia ngang kamen. Etik music puke bosek. Sa fifai chok. Fin Uman. Hey, what you said, bro? Yeah, fin Uman. Just from Uman. Yeah, fin Uman. Just from Uman. Sorry, bro. Sorry, brother. Kato, kato, chaipas, kato. Iti, kopwe ra ke finuku pura ke pwira ite neri ero. Afinuku pura. Ke bare at ka afinuku pura. Akanutu. Iwe ina ie wedengi kate. Ina ie pwan nutu anamen. Afinuku. Kera, afinuku. Afinuku pura. Afinuku pura. Kera, afinuku. Unmute, unmute. Kemem na unmute. Oh, kus ne fos ne. A fos ne kemem mute pun. Rese chok, rese chok ngeri kich ena big box. Pwe pwe trip, pwe pwe trip. Ai tongonuk pwe Happy New Year, ai wei sit. Ai to, ai to, pwe. So, Happy New Year, Happy New Year. Ai tongonuk era fin Uman. Hey, no, fuck you, fuck. You forgot I'm from Uman too? Sapat fin Uman. Huh? Sapat fin Uman. Oh. I'm ngai sopwari. At the first in the room. Oh, I'm sorry. Yeah, bro. Watch your language, bro. Wo, fich tara was wai tongonuk. Afinuku pura. Rese chok tara mas saito. Of course, we can tell. Ai, ari wori wacha wachiche mak nge kawachacha. Wait, ongeri keris kapis tai chuk. Ingan mete wo. Ate kosapte mas. Ate. Kota ka tongeni nasa kungeni my sister. Fuck you, boy. Ai, ka wene. Sister, sister, sister. Our sister, sister, pwe ami no pa join. Aja putaka tawari already, ai, already era atin na kurkura eta ko para kurang. Weman e orage. Wan ai tongi ai kewe. Winga! Aria, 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 mama, aiko! Mara sei ti veto. Ah? Ipwe sero turukemi. Wa kura na chachu ne. Tutu, tutu. Oi. Ene te kisero chono.